Тыва дыл болгаш чогаалдың башкылаашкынын калбартыр гуманитарлыг класстарны киирерин саналдаар. Ынча бис ам бүдүн республикада бисте гимназия чок деп турар. Ам болустар ам кандыг-даа өске республикаларда лицейлер дээрге гуманитарлыг класстар база бар. Бис гуманитарлыг класстарын чидирип аар болзувусса-ла, тыва дыл гимназия бар, ийе, лицейлерде чок гуманитарлыг класстар. Ынчаарга бис ам тыва дыл, культура, чогаалды ам чоорту база, ийе, сайзырадыры берге апаар. Уруглар садтарынга кижизидилге шактарын төрээн дылга эрттирерин албан көөр. Мында кижизидилге болгаш өөредилге шактары деп немээр бис аа. Тыва Республикада ном үндүрүлгезиниң политиказын тыва дылда номнар, уран чечен чогаалдарның санын көвүдедир айтырыгларын эде өөренип көөр дээн. Силер ам редакторлар-дыр силер, Николай Шагдыр-оолович, тоол ыдарын эгидери-биле аас чогаалда, чечен чогаалда, тыва дылдың эгидери-биле, чүл, тоол ыдарын эгидери-биле ында өөредилге номнарын белеткээр проектини ажыдар дээн силер але. Аас чогаалда, чечен чогаалда тыва дылдың дугайында чогаалдарны аңгы чыынды кылдыр үндүрер деп ынча санал кирген. Шии чогаадылгазының сайзыралынче шии бижиир авторларга күрүнениң материалдыг деткимчезин өөренип көөрүн сүмелээр дээн-дир. Утказы ханы өөредиглиг уругларга номнарны катап үндүрер ажылды чорудар. Бичии уруглар чогаалдарын кино кылдыр үндүрер ажылды эгелээрин өөренип көөр. Бо демги улуг бөлүктерниң иштинге, дем адааныс төптүң иштинге болур кээп. Интернет четкизинде аныяк авторларның чогаалдарын сайгарып, оларны редакторлаар, тускай бөлүктү ам бо боттары ажыдар, редакторлаар ажылды чоргузар дээн. Дем Мира Викторовна чүү дээн ийик, мооң хайгааралы турар ужурлуг деп аа? Хайгаарал деп сөстү киирер боор ийик. Узун тоолду ыдыптар кижилерни чыггаш, доктаамал мөөрейлерни тоолчулар аразынга эрттирер. Школаларда немелде өөредилге шактарының бирээзин уран чугаа эртеми кылдыр эрттирер. Ийе. Интернетте тыва дылды сайзырадып турар кижилерге семинарлар эрттирери-биле акшаландырыышкынны өөренип көөр. Ам ол айтырыг берге деп турар, ам дөмей-ле ам бөлүк дээштиң киирер бис. Өөредилге программазынче тыва дылда аудио, видео бижимелдер, аудио өөредилге программазынга, өөредилге номнарынга аудио, видео капсырылгаларны белеткээриниң дугайында ындыг-дыр бе проекти. Культура яамызынга, культура одагларынга, республиканың культура одагларынга аас болгаш чечен чогаал клубтарын тургузарын сүмелээр дээн-дир. Өөредилге номнарында кирип турар проза чогаалдарын шинчилээрин методиктиг, дем чүү дидивис, методиктиг дуза кылдыр ТГШИ-ниң эртем ажылдакчыларының ол ажылдарын угландырар дээн. Киирдиң чаа, киирер бис. Ам эрттирипкен чүүл бар-дыр бе? Ээлзээде олуруп турар чогаалчыларга жазакан ранды. Улуг чогаал.